การฟังเป็นบ่อเกิดแห่งการคิด การคิดเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา คือการเห็น เห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละ เพิ่นจึงเอิ้นว่าสุตตมยปัญญา เมื่อเฮามา เฮาฟังแล้ว ให้ใคร่ครวญพิจารณาไตร่ตรองดีแล้ว อันใดผิด อันใดถูก อันใดเป็นเหตุ อันใดเป็นปัจจัยให้เกิดสิ่งนี้ อันใดเป็นปัจจัยให้ดับสิ่งนี้ จั่งว่าฟังให้ดี แล้วกะการเลือกเฟ้น สถานที่ปฏิบัติก็คือกัน อันใดที่มันถูกกับตัวเอง คำว่าถูกกับตัวเองคือฟังแล้วเข้าใจ สามารถกระทำตามได้ ปฏิบัติได้ตามได้ง่าย เข้าใจง่าย กะไปเลือก เข้าไปในสู่สถานที่ตัวเองเลือกนั่นแหละ เมื่อเฮาเลือกดีแล้ว คิดว่าสามารถกระทำตามได้แล้ว กะจั่งไป แล้วกะทุกหนทางการเลือกจะต้องแสดงธรรม เทศนาธรรม เรื่องแห่งการพ้นทุกข์ทั้งนั้น บ่แม่นเรื่องของการว่าสิให้เขาไปยึดใน ความงมงายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หม่องใดที่สั่งสอนเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับการขอ ตรงนี้บ่ต้องไปดอก มันติดเนิ่นช้านาน นั่นแหละ กรรมคือการกระทำ โดยเฉพาะการกระทำทางใจ จิตเจตนาคือการคิด ตั้งใจคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ นี่แหละขึ้นชื่อว่ากรรม ต้นเหตุแห่งกรรมมันอยู่นี่ คือการคิดนั่นเอง ความคิดนั่นแหละ ความคิดเป็นต้นเหตุ แล้วกะเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปสู่ผลกรรม จึงว่าให้พวกเฮาฟังแล้วค่อยๆ ใคร่ครวญพิจารณาไปเรื่อย ถ้าเฮาฟังโดยดีแล้ว มีความเห็นสรุปตามเหตุปัจจัยผลลงมาได้แล้ว กะเฮ็ดให้เฮาเกิดความมั่นใจ เมื่อมั่นใจแล้วมันกะอยากตั้งใจในการปฏิบัติ เรียกอย่างหนึ่งว่าปัญญาให้ความรู้แก่สมาธิ ปัญญาคือการเห็นรอบรู้ ไตร่ตรองพิจารณาตามความเป็นจริงแล้ว กะเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นที่ลงใจวางใจ เมื่อลงใจวางใจแล้ว กะเฮ็ดให้เฮาตั้งมั่นดี เลยเอิ้นว่าปัญญาอบรมสมาธิ มีความบ่เคลือบแคลงสงสัยอิหยังมากมาย แล้วกะ เป็นเหตุให้จิตตั้งมั่น เลยเอิ้นว่าปัญญาอบรมสมาธิ สมาธิกะจึงเป็นที่อบรมแห่งศีลนั่นเอง ปัญญาอบรมสมาธิ สมาธิอบรมศีล ศีลก็คือ ถ้าสิเอาหัวใจมันเลย เอาแบบบริสุทธิ์เลยคือ บ่มีจิต บ่มีความคิด บ่มีความรู้สึก ในการว่าจะเบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ เพราะคำว่ากรรมติดตามการเกิดดุจดังเงา กรรมติดตามการเกิดดุจดังเงา ก็คือความคิดของเฮาเอง คือเฮาตัดเอาว่าเฮาเกิดมาแล้ว ตอนนี้บ่ทันเอา นั่น ตอนนี้เฮาเอาปัจจุบันว่าเฮาเกิดมาแล้ว บ่ว่ากรรมดีคือการคิดดี การคิดถึงว่าการเกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์ เจ็บไข้บ่สบายเป็นทุกข์ เจ็บปวดป่วย ปวดหัวเป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ที่คือการคิดดี กรรมดี เอิ้นว่ากรรมดี เวลากุศลให้ผล หรือว่ากุศลและผลบุญให้ผล ก็ให้ตอนที่เฮาคิดดีได้นี่แหละ แต่เฮาคิดร้าย เมื่อบุญกุศลหรือสิ่งอานิสงส์ สิ่งหนึ่งอยู่ หรือว่าอยู่ในช่วงว่าเฮาอาจสิ เฮาหมายเอา กระทำทางใจ คือความคิดเด้อ ฉะนั้นจงพยายามละกุศลจิต ละอกุศลกรรม อกุศลจิต คือความคิดบ่ดี ซังผู้นั้น ซังผู้นี้ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเกลียด แม้นความมัวเมาในความรัก ในความสมมุ่งมาดปรารถนาในความรักก็ซ่าง แต่ว่านั้นมันเป็นอกุศลทั้งเบิดเด้นั่น น้อมนำเพื่อสิมีการเกิดเวียนว่ายไปต่อไปอีกเด้ อย่าเมาในทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ หรือว่าเรือกสวนไร่นา กิจกรรม กิจการ การงาน จั่งซี้ อย่าเมาในสิ่งเหล่านั้น บางทีกุศลมันเข้ามาเพื่อจะให้เกิดสติและปัญญา ได้รู้ธรรมเห็นธรรม ในขณะเฮาเมาอยู่ตรงนั้น คิดอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะ สติปัญญาโดยธรรม การสิเข้าถึงความจริงเลยบ่เกิด นั่นแหละ นี่พูดถึงโตคิด พูดถึงความเห็นเลยอันนี้ บางทีบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดจากการกระทำที่เฮาเฮ็ดไว้ทั้งเบิดนั่นแหละ ที่มันมาให้ผลก็ดี บ่ว่าสิเป็นในรูปที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม และเครื่องอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ ของอยู่ของกินต่างๆ จั่งซี้ เฮาเฮ็ดไว้ บ่ฮู้ยามใดมันสิให้ผลเฮาคือกัน นั่นแหละจึงบอกว่าให้คิดแต่สิ่งดีๆ เวลาสิ่งเหล่านี้มันตกมาถึงเฮา เฮาก็สามารถรับได้เลย รับได้เลย บัดแต่เฮาคิดบ่ดีเด้ สิ่งเหล่านี้มาตก รับบ่ได้เด้ มีแต่ความหงุดหงิดอึดอัด เพราะว่าคิดบ่ดี ตัวนี้ละเอียดอยู่เด้อ ละเอียดอยู่ แต่พยายามสิหาคำศัพท์ สื่อความหมายให้เข้าใจ ง่ายๆ นั่นแหละ จึงว่าจงทำจิตให้เคารพ คิดแต่แนวมันดี ให้ทานก็เป็นคิดดี สิไปรักษาศีลก็เป็นคิดดี นึกถึงบทสวดมนต์อันเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าก็เป็นคิดดี นะ นึกอยากช่วยเหลือบุคคลผู้นั้นผู้นี้ก็เป็นคิดดี นี่เรียกว่ากุศลกรรม นะ แต่สิ่งที่เป็นบุญมาถึงแล้ว มันก็เข้ากันได้เลย ได้เลยเด้ พวกนี้ เข้าได้เลย เป็นจั่งซั้น อยากช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นจังซี้ หรือแม้กระทั่งว่าคิดสงสารชีวิตสัตว์โลกทั้งหลาย ที่ได้รับความทุกข์ความยากความลำบาก นี่ก็เอิ้นว่าคิดดี นี่แหละ สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง กุสะลัสสูปะสัมปะทา เนี่ย สะจิตตะปะริโยทะปะนัง เนี่ย ตั้งใจไว้ คิดไว้ คิดไปในทางที่ดีๆ อย่างเดียว นั่นแหละ คำว่าอิหยังก็ตามที่ทำให้เกิดความสงบ ความสงบมีทั้งภายนอกและภายใน ความสงบภายนอก ก็คือ ถ้าเฮาได้อยู่ดีกินดีแล้ว ภายในมันก็บ่ดิ้นบ่รน หมายถึงใจบ่ได้ครุ่นคิดแสวงหา ใจบ่ล่ะ อย่างเช่นว่าเฮาก็มีที่ทำกินก็พอมีอยู่มีกินดอก ก็บ่ได้ดิ้นรนหยังมาก อาหารมื้อนี้ก็พออยู่พอกินอยู่ เครื่องนุ่งห่มจังซี้ ก็มีพออยู่ พอได้ใส่ประดับประดาอยู่ ยารักษาโรค ด้วยความบ่เจ็บไข้ได้ป่วยจังซี้ จิตใจเฮาก็สงบลงได้ แล้วยิ่งเฮาต่อด้วยการคิดดี คิดอยากช่วยเหลือผู้อื่นตกทุกข์ได้ยาก คิดอยากให้ทุนการศึกษา คิดอยากให้ทาน พระสงฆ์องค์เจ้า สมณะชีพราหมณ์ ยาจกหมู่พวกขอทาน หลายๆ อย่าง ถ้าสมมุติว่าบัดนี้ มีคนส่งของมาให้ หรือว่ามีคนอยากเอาหยังให้ ในการเครื่องอำนวยความสะดวก อยู่ซื่อเขาก็เอาตู้เย็นให้ เอาโทรศัพท์ให้ เอานั่นอันนี้ให้ ใจมันสงบดีอยู่แล้ว มันก็รับเข้าได้เลย ได้เลยเด้ แต่คนคิดเลวบัดนี้มันสิเป็นแบบนี้ เอ้า เป็นไปบ่ได้ดอก บ่มีดอก อยู่ซื่อๆ คนสิเอามาให้ของคนฟรีๆ นี่คือคนคิดเลวอยู่แล้ว เข้าใจบ่ล่ะ เขาเปลี่ยนใจแฟบคราวเดียวหนึ่งได้บัดนี้ เอ้า คือเป็นแนวนี้ กูเบิ่งคนผิดแล้ว นะ กูคิดว่ามันเป็นคนดี กูคิดว่ามันเป็นจังซั่นจังซี่ โอ้ บ่ให้หัวมึงดอก ออกไปเลย นั่นแหละ ช่วงจังหวะเดียวหน่อยๆ นั่นเด้ บ่ได้มากมายเด้ จึงบอกว่าทุกคนให้ทรงอารมณ์อันเป็นกุศล ที่พวกเฮาพากันเฮ็ดอยู่นี่ ให้อยู่จังซี่ล่ะ ได้สองทาง จิตก็สงบ ของภายนอกก็สิมีมาเรื่อย ของภายนอกคืออาชีพการเงินการงาน และสุขภาพ ของภายในคือจิตสงบ เป็นบุญ ถึงบอกว่าแต่ละคนบ่ได้ไปให้เฮ็ดยาก แล้วก็พยายามที่สิเว้าสื่อสารให้เกิดความเข้าใจง่ายๆ แล้วก็บ่ต้องไปกำหนดเอาว่าจะต้องได้ฌานนั้นฌานนี้สูงๆ ที่เขาว่า บ่ต้องบอกบรรลุดอก บ่ต้องอยากสงบอย่างที่ว่า เพราะความสงบมันมีอยู่แล้วโดยเบื้องต้นนี่เอง มันอยากถ่ายทอดความรู้สึกที่มัน ไปเว้าว่าเฮาก็สำเร็จมาแล้ว บ่แม่นสำเร็จอรหันต์เด้ อย่าคิดตีไปเด้ เฮาก็สำเร็จมาแล้วในว่าใจเฮาก็สงบเย็นได้ดีแล้ว และสิ่งต่างๆ ก็เกิดขึ้นมาเอง เกิดขึ้นมาโดยเพราะ พอใจเฮาสงบแล้ว บ่เองดอก ความจริงทุกอย่างมีเหตุปัจจัย ใจเฮาตั้งมั่น จิตตั้งมั่น อยู่ในแค่ปฐมฌานนี่แหละ รู้ลมเข้าออกกับอาการปีติ แม้นความคิดมันสิไปพุ้นไปพี้ก็ซ่าง บาดนี้ แต่ว่าความรู้สึกยังเกิดในกายเฮาได้ ภพเกิดบ่ได้ ในขณะนั้น คุมไว้ตลอดตลอด มันสิแยกแยะผิดชอบชั่วดี มันสิแยกแยะผิดถูก มันสิแยกแยะ สิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร มันสิแยกแยะว่าสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เมื่อมีสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเนี่ย มันสิแยกแยะ เพราะเหตุปัจจัยของมัน มันสิมีตั้งแต่ความจริงล้วนๆ เลยพวกนี้ จั่งว่า เอาแค่ปฐมฌานที่พวกเฮาพากันฝึกอยู่นี่แหละ บ่ต้องไปอิหยังมาก แล้วคำว่ากรรม คือการกระทำทางใจ โตใหญ่มันเลย อันตัวว่าได้ผิดพลาดได้ถูกได้นั่นนี่มาแล้วในอดีต หมายถึงว่าให้ปล่อยมันไป เพราะว่ามันแก้ไขหยังบ่ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเฮาคิดย้อนหลังก็ได้ ก็ตอนนั้นเฮาคิดบ่ดี เฮาจึงทำบ่ดีแบบนั้นแบบนั้น เฮาสิไปโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้บ่ได้ เพราะการกระทำของเฮาเองล้วนแล้วแต่ให้ผล คือการให้ผลของคำว่าอกุศลกรรมก็คือกัน ให้ผลพรุ่งนี้ ให้ผลเดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ และให้ผลสืบต่อๆ กันไป ภพหน้า ชาติหน้า 100 ชาติ 1,000 ชาติ 100,000 ชาติ 1,000,000 ชาติ เป็นกัปเป็นกัลป์ เป็นอสงไขยไปเลยก็มี จึงให้ผลเด้ แต่ว่าบัดนี้เฮาบ่คำนึงมันไปฮอดพุ้น เฮากลับมาอยู่ในปัจจุบันเด้อ บ่ว่ากรรมดีหรือกรรมเลวนั่นดอก ก็ให้ผลเหมือนกันแบบนี้ บ่ว่าอกุศลกรรมก็ให้ผลแบบนี้ ตอนนี้ พรุ่งนี้คือกัน หรือชาติหน้า หรือต่อๆไป กุศลกรรมคือกัน ให้ผลตอนนี้ พรุ่งนี้ ชาติหน้า ต่อๆไป อยากให้ทุกคนตั้งจิตไว้ ตั้งความคิดเอาไว้ เฉพาะแต่สิ่งที่มันดีๆ คือบ่เบียดเบียน คำว่าดีๆ ว่าไม่เบียดเบียนทำร้าย ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ ตั้งไว้แบบนี้ จึงบอกว่าวิธีคิดก็คือ คิดถึงบทสวดมนต์บทนั้นบทนี้ บทสวดมนต์ก็คือบทคำสอนนั่นแหละ คำสวดก็คือคำสอนพุทธเจ้านั่นแหละ แต่เฮาแปลได้แล้ว เฮาสิเข้าใจลึกซึ้งเองดอก เบิดทุกอย่างในคำสวดที่พวกเฮาสวดว่าพระปริตรอย่างนี้ บ่มีจักอันเลยที่เบียดเบียนทำร้ายเนี่ย บ่มีเลยเด้ มีแต่ขอผูกมิตร บ่มีจักบทเลยว่าขับไล่ผีจังซี่ ก็บ่มี ทำร้ายผี ไล่ตีผีหนีกระเจิงเลย บ่มีเลยเด้อ นอกนั้นบ่แม่นคำสอนพุทธเจ้าเด้อ แปลเบิ่งดีๆโลด บทกรณี เขาเข้าใจว่าเป็นบทไล่ผี มันบ่แม่น เป็นการทำความผูกมิตรซึ่งกันและกัน เกิดมาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน พวกเทวดา ภูมิเทวดา รุกขเทวดา จังซี่ ก็อาศัยเสียงสวดมนต์น่ะ ก็อาศัยการภาวนาจิตสงบแล้วอุทิศบุญแผ่บุญ นี่ต่างหากล่ะ เครื่องคุ้มครองเฮา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ความคิดดี ความสงบดี จิตใจสิได้รับความชุ่มเย็นโดยธรรม จังซี่เฮาเราอุทิศออกไปนะ อุทิศก็แปลว่าให้ ให้แผ่ออกไปจากความรู้สึกของเฮาเอง ก็แปลเบิ่งเอาติ กรณียมัตถกุสเลนะ ยันตัง สันตัง ปะทัง อภิสเมจจะ แปลเบิ่ง กิจที่คนฉลาดทั้งหลายพึงกระทำ ไม่ว่าจะเดินทางไป ณ ทิศทางใด ควรทำการผูกมิตร ผูกมิตร ประสานสมานมิตร บ่ว่าสิเป็นคำพูดที่ดี การกระทำที่ดี และความคิดที่ดี เนี่ย พุ้น ไล่เบิ่งมั่ง หม่องมันจบพุ้นบาดนี้ เยเกจิ ปาณะภูตัตถิ ตะสา วา ถาวะรา วา อะนะวะเสสา ทีฆา วา เย มะหันตา วา มัชฌิมา รัสสะกา อะณุกะถูลา ทิฏฐา วา เย จะ อะทิฏฐา เย จะ ทูเร วะสันติ อะวิทูเร สัพเพ สัตตา ภะวันตุ สุขิตัตตา นี่ ลงหม่องนี้เด้อ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด นี่ นั่นแหละ ล้วนแล้วแต่เป็นการผูกมิตร ประสานสมานมิตร นี่แหละเรียกว่าปริตร แปลว่าป้องกัน ป้องกัน ปกป้องตัวเอง ด้วยตัวเอง ด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยการไม่เข้าไปเบียดเบียนทำร้าย นี่ก็ข้อปริตรหนึ่ง เห็นบ่นี่ นี่ปริตร เฮายกตัวอย่างซื่อๆ เป็นปริตรของบทกรณียปริตรก็ว่าไป เมตทันตปริตรนั่นแหละ บ่ว่าสิเป็นบทฉัททันตปริตรก็ซ่างเด้อบัดนี้ กล่าวคำสัจจะทั้งหลาย กล่าวคำสัจจะทั้งหลาย เดินทางไกลไปทางใดก็ตาม ผู้ใดกล่าวคำสัจจะ กล่าวคำเป็นจริง เฮายกเอาคำของพญาช้างฉัททันต์มาเว้าจังซี่นะ ว่าสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าได้กล่าวคำนี้แล้ว จงอย่าทำร้ายข้าพเจ้าเลยเนี่ย บ่ได้เบียดเบียนเด้ โมรปริตรก็คือกัน เห็นบ่ พระอาทิตย์เป็นราชาละดวงเดียวนี่ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอาทิตย์ผู้ให้แสงสว่าง จังซี่ เป็นกล่าวคำสัจจะ กล่าวมากล่าวมา แล้วก็มาทำความนอบน้อมพุทธเจ้าได้บัดนี้ จั่งซั้นแล้ว บ่มีการไล่ ไม่มีการขับ ขับไล่ไม่มี การตี การเฮ็ดให้ ตีผีหนีกระเจิงคือเขาว่านั่น บ่มีเด้อ มีจักอัน นี่ล่ะคำสอนพุทธเจ้า คำสวดก็คือคำสอน ที่พวกเขาเอามาสวดกันอยู่นี่นะ คือหยังล่ะ บทโพชฌังคปริตรจั่งซี้ ก็เป็นการปกป้องคุ้มครองตัวเอง แถมซ้ำ บ่แม่นแค่นั้นบัดนี้ เป็นที่มาหรือว่าเหตุแห่งความสำเร็จซึ่งพระนิพพานด้วยซ้ำ นั่น ปกป้องคุ้มครองขนาดนั้น นะ บทยานีก็คือกัน บ่แม่นไปตีผีหนีกระเจิง บ่แม่นปะไล บ่แม่นไปเอาชนะเด้ บทใดก็ซ่าง คำว่าเอาชนะของพระพุทธเจ้าคือชนะด้วยเมตตา บ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาเคารพนับถือ บ่ได้ไปอวดไปอ้างอิหยัง การเคารพนับถือของคนทั้งหลาย เขาต้องยินยอมด้วยใจของเขาเอง ยินยอมด้วยใจของเขา เพราะเขาเห็นด้วยตัวเขาเองว่าบุคคลผู้นี้ น่าเคารพนับถือ เพราะความดีต่างหาก นั่นแหละ จึงบอกว่าให้ทุกคนนั่นน่ะ พยายามคิดแต่สิ่งดีๆ คิดแต่อยากให้ ถ้าทานก็คิดแต่อยากให้ทาน ถ้าศีลก็คิดแต่ว่าสิบ่ทำลายเบียดเบียนผู้ใด ใส่ชีวิตทรัพย์สิน ถ้าเนกขัมมะก็ข่มอารมณ์แห่งตน เวลามัน เกิดอารมณ์นั้นนี่ขึ้นมา พยายามคิดดีเข้ามากลบเกลื่อนมันไว้ อย่างเช่น การอยู่ในลมหายใจ คิดถึงลมหายใจ นั่นแหละ จึงที่เพิ่นบอกว่า ไม่มีสิ่งใดจะคุ้มครองเราได้เท่ากับสติของเราเอง สติคือการคิดถึง คิดถึงแต่ละวรรค แต่ละช่วง แต่ละตอน อันนี้ควร อันนี้บ่ควร บ่แม่นว่าเอาสิ่งเดียวไปใส่ในทุกเหตุการณ์ใดเด้ แต่ละเหตุการณ์ เหตุการณ์จะแก้ด้วยธรรมอันใด จะแก้ด้วยอันใดสมควรกับเหตุการณ์นั้น บุคคลนั้นเด้ นั่นแหละ แต่ว่าหยังกะซ่างบัดนี้ สิ่งที่แก้ปกป้องคุ้มครองเฮาได้เบิดเลย ก็คืออานาปานสติ ตัวนี้แก้ได้เบิดเลย บ่ว่าสิกรรมเก่าหยังกะซ่างที่มันมาอยู่ คำว่าขันธ์ 5 คือกรรมเก่านี่ที่มันติดอยู่ในเฮาเองอยู่แล้ว ให้ผลตลอดกาลทุกเมื่อนี่ ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจจริงๆ เฮาสิบ่เจ็บ เฮาบ่ปวดเด้ ระดับนั้นล่ะ อยู่ในลมหายใจจริง เพราะมันไม่ออกไปคิด ไปนึก ไปปรุง ไปแต่ง ให้เกิดความพอใจและไม่พอใจ ได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจ อารมณ์เกิดบ่ได้ อารมณ์เกิดบ่ได้ รู้ไหมว่าเกิด ว่าปวด รู้ แต่ว่าไม่ใส่ใจ ความปวดย่อมทะลุขึ้นไม่ได้ เป็นจั่งซั้น รู้ ก็เฮาทดลองด้วยตนเฮาเองพอแฮงละอันหนึ่ง อันนี้เว้ามาเป็นตัวอย่าง ไส้ติ่งแตก ปวดบักแฮงจั่งซี้ อ๋อ ความปวดสูงสุดเป็นจั่งซี้ แล้วก็ระงับด้วยลมหายใจ อานาปานสติ เข้ามาปั๊บ พอแต่จิกๆ จิกๆ นี่เด้ ที่จริงมันสมควรตายอยู่เด้ แต่ว่ามันคือบ่ตาย เป็นจั่งซั้น มันสมควรตายไปแฮงแล้ว มันหลายมื้อนะ แต่จั่งว่าเอาที่ตัวเองนี่แหละเป็นมาเว้า เป็นส่วนมาก แล้วก็แนบกันกับพระไตรปิฎกนั่นแหละ จั่งว่าพวกเฮานั่น ถ้าหลายคนบ่เข้าใจคำว่า คิดดีเป็นจั่งใด ก็ให้คิดถึงลมหายใจตัวเองซะ เพราะว่าดีของแต่ละคนทางโลกก็อย่างหนึ่ง ที่จริงคนมาฟังธรรมอยู่จั่งซี้ คนที่ฟัง คนที่ติดตามธรรมะอยู่เรื่อยนี่ เขาฮู้จักกันแล้วว่าคิดดีเป็นแบบใด คิดดีเป็นแบบใด สูงสุดแห่งการคิดดีเลยนั่นคือบ่มาเกิดอีก ไปนิพพานอย่างเดียว นี่คือสูงสุดการคิดดี แต่ว่าในอยู่ระหว่างท่ามกลาง หมายถึงว่ามันบ่ทันได้บรรลุนิพพาน ถึงนิพพาน นิพพานบ่ได้แปลว่าตายเด้ นิพพานแปลว่าบ่อยากได้หยังเด้ บ่มีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจไม่มีเกิดขึ้นมาได้ เวลาใดที่เฮาบ่อยากได้หยังนั่นแหละ มันดับเย็น จั่งว่า นิพพานแปลว่าจั่งซี้ ดับความกังวลกระวายเร่าร้อน ถ้าบ่รู้จักวิธีคิดดี ก็ให้คิดถึงลมหายใจเจ้าของเอง ทำความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้า ยาวๆ กระแทกเข้าไป ให้มันเกิดความเย็นในโพรงจมูก แล้วสันจมูก โพรงจมูกพุ้น เย็นขึ้นไปหาหน้าผาก เย็นเข้า เย็นออก เย็นเข้า เย็นออก นั่นแหละ คิดดี ดีเลิศประเสริฐซะด้วยซ้ำ อันนั้นนะ แม่นเฮาสิบ่จักอิหยังมากมายเพียงใดก็ซ่าง ถ้ามันคิดได้จั่งซั้นจนตายนั่นน่ะ นั่นแหละ พ้นเลย พ้นออกเลย พ้นออกจากทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมพุ้นล่ะ นั่นแหละ จั่งซั้นนะ พยายามที่จะนึกถึงแต่สิ่งดีๆ หาวิธีง่ายๆ แต่ละคน และเป็นวิธีที่เฮา สามารถกระทำได้ทุกเวลา ไม่เลือกกาล บ่เลือกเวลา บ่ได้เลือกว่า เป็นปฏิบัติธรรม 7 วัน 15 วัน เข้าคอร์สเข้าแคส บ่มี บ่เลือกกาล แล้วก็บ่เลือกเวลาว่า 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเด้ บ่แม่นว่า โอ้ย วันศีลกูจั่งไป นั่นนี่กูจั่งไป สามารถทำได้เลย เพราะว่าลมหายใจแนวเฮา ลมหายใจเป็นของมีอยู่แล้วทั่วโลก สติคือความคิดนึกของเจ้าของเอง ก็อยู่นำตนเองนะ นึกถึงลมหายใจเมื่อไหร่ ดีเมื่อนั้น เนี่ย จั่งว่า บ่ฮู้จักคำว่าสิคิดดีแบบใด พยายามอยู่จั่งซี้ และที่มา และอานิสงส์ อารมณ์ที่พึง อานิสงส์เป็นอารมณ์ที่สมปรารถนา หรืออารมณ์ที่พึงได้มาด้วยอานาปานสติ ถ้าเว้าสูงสุดก็คือความสงบเย็น แม้กระทั่งถึงพระนิพพาน เอิ้นอานิสงส์ บัดนี้ถ้าเฮาบ่ทันได้ทั้งเบิดได้ โดย รู้ลมหายใจเข้าออก อกุศลกรรมเก่า ไม่อาจสามารถให้ผลได้ในขณะนั้น ในขณะใด ขณะที่เฮาทรงฌานอยู่ในลมหายใจนั่นแหละ ให้ผลได้เฉพาะกุศล บุญกุศลให้ผลได้เด้บัดนี้ บุญกุศลสิให้ผลได้ นั่นแหละจึงบอกว่าเป็นที่มาแห่งความเจริญ ซึ่งโภคสมบัติ ได้มาแห่งความ โภคสมบัติ ตลอดทั้งอายุวรรณะ อายุ สมมุติว่า กตัตตากรรม กรรมสิมาตัดรอน พับ แต่ว่าอยู่ในหั่นแหละ อยู่ในลมหายใจ อกุศลกรรมเก่าตนตัดรอนบ่ได้ เห็นบ่ล่ะ อุปฆาตกรรมตอนนั้นก็ตัดบ่ได้ เนี่ย ลักษณะนี้ กรรมที่มาฆ่าให้ตายน่ะ อุปฆาตกรรมน่ะ อุปปีฬกกรรม การสนับสนุนแห่งอกุศลกรรมทั้งหลาย ให้ผลไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดเข้ามาสนับสนุนได้ เรียกว่าอุปปีฬกกรรมน่ะ เข้าบ่ได้ เพราะเฮาอยู่ในลมหายใจ นี่แหละบอกว่ากรรมเก่า อกุศลกรรมเก่าก็ยังไม่ให้ผลได้เลยนี่นะ เป็นจั่งซั้น มีแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศลเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้าได้เลย เพิ่บๆ เข้ามาเนี่ยทำความสงบเย็นใจ ความสงบเย็นใจไปเรื่อยๆ ของมัน แล้วก็แม้กระทั่งพวกเหตุแห่งเจริญแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลาย ทรัพย์สมบัติที่บ่มีก็สิมีมาเอง อายุนี่ก็ยืนยาวต่อไป วรรณะ ผิวพรรณก็สดใส สุขะ เมื่อมันมีความสงบเย็นก็เอิ้นว่าเป็นปกติหรือความสุขนั่นเอง พละน่ะ จิตมีกำลัง บ่ว่าสิพละใดก็ซ่าง สิเป็นพละ 5 ศรัทธา สติ พละปัญญา จั่งซี้ ได้ทั้งเบิด อยู่ในหั่นแหละ นั่นแหละจั่งว่า อานิสงส์แห่งอานาปานสติมันมีมาก แล้วก็ทำง่าย บ่จำเป็นต้องไปสมาทานหยังก็ได้ เอาเลย บ่ได้สมาทานหยัง พุทธเจ้าเฮาเป็นผู้เริ่มต้นแรก ตะกี้ก็บ่สมาทานกับไผดอก เพิ่นก็ยังรู้ลมเข้าโลด แต่ว่าเฮาได้รู้ธรรมจากพุทธเจ้า เฮาก็เลยต้องทำความเคารพนอบน้อมเหมือนกัน อาจจะอธิบายอย่างอันหนึ่ง จุดหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมา เขาว่าศาสนาอื่นๆ เขาเจ้าว่าขอร้องจากเทพเจ้า เป็นเทวานิยม นิยมให้เทพเจ้าและเทวดาทั้งหลาย พระเจ้าทั้งหลาย ดลบันดาลความสุขความทุกข์ให้ ความมีอยู่มีกิน เทพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ดลบันดาล พุทธศาสนาก็ไม่แตกต่างกัน เขาว่า เพราะเขาบ่รู้ เพราะเขาบ่ได้คิดเข้ามาคือเฮา ที่เฮาสวดมนต์เนี่ยนะ เฮาบ่ได้สวด เพื่อขอร้อง เพื่ออ้อนวอน ไม่ได้สวดเพื่อขอร้องอ้อนวอนให้พระพุทธเจ้า บ่ได้ให้พระพุทธเจ้ามาดลบันดาลความสุขให้ ดลบันดาลความสมหวังให้เด้ ที่เฮาสวดเพราะเป็นการทรงจำคำสอนและระลึกนึกถึงบุญคุณ บุญคุณที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนให้พวกเฮาเห็น ว่าสิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร สิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี ให้เห็นความจริงอันประเสริฐ ให้เห็นทุกข์ ให้เห็นสาเหตุทุกข์ ให้เห็นหนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์ และให้เห็นทุกข์นั้นดับไปสิ้นไปเด้ เฮาเคารพนับถือบูชาพระองค์นี่ด้วยหัวใจที่ ยอมรับความจริงเด้ เฮาบ่ได้เคารพนับถือบูชาเพราะความเชื่อ เฮาพิสูจน์ได้แล้ว เมื่อพิสูจน์ได้แล้ว ศรัทธาสิ้นไป บ่มีฮอดศรัทธา เหลือแต่ความจริง พวกเขายังมีศรัทธา คือมีความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก พรหมเป็นผู้สร้างโลก โลกนี้มันมีของมันอยู่จั่งซั้น มันต่างกันกับพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบกฎแห่งอิทัปปัจจยตา เมื่อสิ่งนั้นมี สิ่งนั้นจึงมีเด้ เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนั้นจึงดับตามเด้ เนี่ย มันคนละอย่างกันเด้ มันบ่แม่นไปสวดมนต์ขอร้องอ้อนวอนให้เทวดา ถ้าบุคคลผู้ใดยังมีการสวดมนต์ขอร้องอ้อนวอน ก็เหมือนกันกับ ต่างๆ กับศาสนาอื่นๆ นั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่ได้สวดเพื่อขอร้องอ้อนวอน แล้วก็ในพุทธศาสนานี่ไม่มีการบังคับ ให้อิสระเสรีเต็มที่ในการวิจัยวิจารณ์ เต็มที่เลย อยากออกก็ได้ อยากเข้าก็ได้ เพราะไม่ได้เลือก เพราะธรรมนี่เป็นของกลาง เป็นของโลก เป็นของ ทุกๆ คน คือความจริงนี่ที่พระศาสดานำออกมาแสดงนี่ พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้สร้างเด้อ บ่มีผู้ใดสร้างพร้อมตามความเป็นจริงนั่นแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าก็บ่ได้ดลบันดาลความสุขให้ใครได้ บ่ได้ดลบันดาลลาภยศสรรเสริญศักดิ์ศรีให้ผู้ใดได้ นี่คือกัน แต่ว่าอันอื่นๆ นั่นน่ะ หมายถึง ที่ไม่ใช่พุทธศาสนาน่ะ ยังเชื่อว่าพระเจ้า พระพรหม หรือเทพเจ้าทั้งหลาย ดลบันดาลโชค ลาภ วาสนา เงินทอง ความร่ำรวย ความหายเจ็บไข้หายป่วยได้ นั่นแหละ มันบ่ได้คือกันเด้อ บ่ได้คือกัน พระองค์เข้าไปเห็นความจริงมา จึงเอาความจริงออกมาแสดง บุคคลผู้ใดปฏิบัติตามที่พระองค์เห็นมา บุคคลนั้นก็พ้นไป บ่ปฏิบัติก็แล้วแต่ละ แน่ เห็นบ่ล่ะ แล้วก็ไม่มีการบังคับข่มเหง บ่บังคับข่มเหงจิตใจไผเด้ เพิ่นว่าเพิ่นแสดงไปแล้ว จะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ เบิ่งดูนั่นน่ะ ธรรมดาบ่ บ่ได้ไปบังคับผู้ใดมาเคารพนับถือเด้ ที่เฮาเคารพนับถือเพราะว่าหยัง แต่กี้เฮาก็บ่ได้เชื่อเด้ ไม่ได้คัดค้านเลยทีเดียว ไม่เชื่อเลยทีเดียว จำต้องพิสูจน์ พิสูจน์เบิ่งแล้ว เมื่อพิสูจน์เบิ่งแล้ว ความเชื่อ ความศรัทธาของเฮาถิ่มเบิดเลย เพราะว่าหยัง เหลือแต่ความจริงล้วนๆ นั่นแหละ พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่ทำลายความเชื่อ เข้าใจว่าล่ะ ทำลายความเชื่อเด้ แต่ให้เข้าถึงความจริงนะ แต่ว่าพวกเฮาบัดนี้หันเข้ามาเอาเรื่องเฉพาะตน ลมหายใจนั่นแหละเฉพาะตนก็เลย งั้นนะ ถ้าสิได้สมปรารถนาก็เพราะว่าจิตมันสงบ พอจิตมันสงบแล้ว สิ่งที่เป็นกุศลเข้ามาแล้ว มันก็รับได้เลย ได้เลย สิ่งที่เป็นอกุศลเข้ามาบ่ได้ นี่แหละเรียกว่าองค์ฌานมั่ง ที่รักษาไว้มั่ง แม้กระทั่งตกเขา ตกผา ตกต้นไม้ รถชน อุบัติเหตุต่างๆ ก็ยังบ่อาจสามารถทำอันตรายได้เลย มันเห็นผลมาหลายคนแล้ว ผลที่เห็นชัดๆ กับเฮาเองนี่แหละ ทุกเหตุการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยมาได้ก็เพราะนึกถึงนี่แหละ นึกถึงพุทธเจ้า นึกถึงลมหายใจ แล้วก็ทำปฏิบัติอยู่เรื่อยๆ เด้ รถพากลางนี่คิดว่ากูตายแล้ว บ่เป็นหยัง เอ้า มันคือเป็นแนวนี้ งง หลายเหตุการณ์ที่มันผ่านมาได้ บ่ว่าสิเป็นตกเขาตกเหว บ่มีเจ็บ บ่เป็นหยัง มันแปลกประหลาดบ่ล่ะ นี่แหละ จั่งว่าบ่มีผู้ใดปกป้องคุ้มครองเราได้เท่ากับตัวเราเองดอก ฉะนั้นจงหันความคิดถึงเข้ามาสู่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แม้นสิบ่รู้หยังก็ซ่าง ทำไปเถอะ ทำไปเถอะ เดี๋ยวทุกคนสิเห็นผลด้วยตนเองดอก พอ